یہِ کیٛاہ سا گوٚو؟ اَکھ اَنہِ اَسہِ ٲلوٕ 20 رۄپیَن صُبحٲے، بیٚیہِ چھِ أنۍ مٕتۍ گَنٛڈٕ 4 کِلوٗ۔ یہِ چھُنہ حِساب تھاوُن لیکھِتھ، یہِ چھُ پَتہٕ شامَس مٮ۪س آسان، یہِ چھُ یِکوَٹَے سارنٕے اَسہِ آسان۔ مگر یہِ خۄجہِ کوٗتاہ کنجوٗس وٕچھ مےٚ یہِ، ہاں؟ یہِ ییٚتٮ۪ن مےٚ تہِ چھِ دِژمٕژ مِنِسٹرن سۭتۍ ڈیوٗٹی، اَفسَرن سۭتۍ۔ دوٚپ کم سے کم ٲسۍ یِم ونان کُنہِ دۄہ، "ہے، بتہٕ پھوٚلہ کھیٚزیو اَسہِ نِش۔" مگر یہِ خۄجہِ کوٗتاہ کنجوٗس چھُ، خۄدایا رحم، یہِ چھُنہٕ رۄپے خرچاوان۔ بہٕ چھُس دپان، الیکشَنَس منٛز کیٛاہ کَرِ یہِ، ییٚلہِ لُکن ونان، "ٹر، بہٕ دِمہو تۄہہِ ہُتھ یہِ۔" چلو وۄنۍ، وَلہٕ سا، اَسہِ چھُنہٕ ضروٗرت تٔمۍ سُنٛد کینٛہہ، اَسہِ چھُ خۄدایَن تنخواہ دیُتمُت، اَسہِ چھُ، مطلب، أمِس تھٲمٕتۍ سرکارن حفاظتہٕ خٲطرٕ، تہٕ أسۍ چھِ أمِس سِکیورٹی، البتہٕ تنخواہ أسۍ چھِ خرچاوان پنُن، نہ أسۍ کیٛازِ کھٮ۪مو بیٚیہِ سُنٛد؟ البتہٕ اَکھ چیٖز چھُ، خۄجہِ چھُ کنجوٗس۔ کیٛاہ سا دٔلیٖل؟ مےٚ حظ بازر تام گژھُن۔ نہ، نہ، ژٕ حظ لگس اندر۔ کیٛازِ؟ ہے، ژٕ حظ چھُکھ سِکیورٹی اَنڈر، صاحبٕے چھُنہٕ ییٚتہِ، یوٚتام نہٕ سُہ اِجازت دی۔ کتہِ چھُ؟ سُہ چھُ گوٚمُت اوٗرۍ۔ اَژ ژٕ اندر، ژٕ اَژ اندر۔ مےٚ چھِ لُکھ پیاران نیٚبرٕ۔ ہے، ژٕ گژھ حظ پتہٕ۔ خۄجہِ صٲب، ژٕ کیٛازِ چھُکھ اَسہِ پریشان کران؟ ژٕ چھُکھ ہمیشہِ، ژےٚ چھُ یہِ عادت بنیومُت، ژٕ چھُکھ اَسہِ پریشان کران۔ وٕچھ حظ، ییٚمہِ ساتہٕ صاحب چھُ ییٚتہِ آسان، سُہ چھُ دِوان پٔرمِشَن، لُکھ تہِ چھِ اَژان، سٲری چھِ اَژان اندر، اندر اَصٕل پٲٹھۍ سَمکھان چھِ، نیران چھِ۔ نٮ۪بر چھُکھ نیران، أسۍ چھِ نیران سۭتۍ۔ ژٕ چھُکھ پریشٲنی کران کھڑا۔ اَژھ سا اندر، اَژھ سا اندر، اَژھ سا اندر۔ یہِ کٔر اَسہِ پریشٲنی کھڑا خۄشکٮ۪ن۔ یِم مےٚ دِنہٕ، یِمن چھُنہٕ اَفسرٕے ییٚتہِ، یِم دِنہٕ نہٕ مےٚ باسان لُکن سَمکھن کینٛہہ۔ نہ، بہٕ نیرٕ، بہٕ کرٕ أمِس بیٚیہِ ٹرٛاے۔ نہ، مےٚ چھُ ضروٗری نیرُن۔ ہے خۄجہِ صٲب، ژٕ پریشٲنی کَرٮ۪کھ مےٚ تہِ۔ تَلہٕ مےٚ، حظ، صاحب، مےٚ حظ چھِ نوکری، مےٚ کھیٛاے کھا نوکری ژٕ؟ صاحبَن چھُ ٲدۍ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ صاحبَس فون تہِ کٔرِتھ کینٛہہ۔ تٔمۍ چھُ ٲدۍ تھوٚمُت ؤنِتھ، خۄجہِ صٲبَس نہ دیٖزیو نٮ۪بَر نیرنہٕ، نہ ترٛٲیزیون اَندَر کانٛہہ، یوٚتام نہٕ صاحب یی۔ بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ اہن حظ، بہٕ چھُس لۄکُٹ مۄکُٹ مُلٲزِم، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ کِہیٖنۍ ژےٚ کٔرِتھ۔ ژٕ ہیٚکَکھ أنٛدرٕ کَنۍ بِہِتھ، ٹوٹلی نہٕ کِہیٖنۍ۔ صاحب یی، سُہ چھُ تٔمۍ سٕے تام۔ صاحب یوٚتام نہٕ اَسہِ اِجازت دی، توٚتام چھُے نہٕ ژےٚ نٮ۪بر نیرُن کینٛہہ۔ ژٕ آس مہربٲنی کٔرِتھ اندر۔ وۄنۍ مہٕ کر مےٚ مجبوٗرٕے کینٛہہ۔ مےٚ لَگن 10 مِنٹ۔ کِہیٖنۍ نہ حظ، ٹوٹلی، ژٕ چھُکھ سِکیورٹی اَنڈر۔ شاٹَس منٛز ژٕ چھُکھ سِکیورٹی اَنڈر، ژٕ ہیٚککھ نہٕ۔ تیٚلہِ چھا مےٚ توٚتام أنٛدرٕ کَنۍ بِہُن؟ أنٛدرٕ کَنۍ بِہُن، یوٚتام نہٕ صاحب یی، یوٚتام نہٕ پٔرمِشَن ژےٚ میلی نٮ۪بر نیرنُک، توٚتام ہیٚککھ نہٕ ژٕ گیٹہٕ نٮ۪بر نیٖرِتھ کینٛہہ۔ ژٕ حظ لگے اندر۔ أژِو، أژِو، پتہٕ ٲسۍزیو مانان۔ خۄجہِ صٲب، نیٖرِو، ٲسۍزیو مانان۔ اچھا۔ خۄش کیٛاہ تُجِم خۄجَن ؤلۍ ہنٛگتہٕ منٛگَس پٮ۪ٹھ۔ ہے، ژٕ درٛاکھ بیٚیہِ خۄجہِ صٲب، ژےٚ پریشٲنی کٔرمٕژ۔ فون ہٮ۪کہٕ بہٕ یِمَن کٔرِتھ، آز ییٖزیو نہٕ کینٛہہ؟ آ، فون کَر حظ، فون کَر حظ، فون کَر حظ، فون کَر حظ۔ دِیِو تیٚلہِ یہِ بوٗٹھ۔ فون کَر حظ۔ نہ حظ، ییٚتہِ کَر حظ، اورٕ نہٕ، ژےٚ چھُے نہٕ ییٚمہِ نٮ۪بَر اِجازتھٕے۔ ژٕ کَر ییٚتنٕے فون۔ نہ، بہٕ پارکہِ منٛز بیٚہمہٕ توٚتَتھ۔ سوالٕے نہ حظ، اَتھ چھُنہٕ اِجازتھٕے، اَتھ تہِ چھُ پٔرمِشَن۔ پارکہِ منٛز تہِ پَتہٕ؟ وِدآوُٹ پٔرمِشَن ہیٚکَکھ نہٕ ژٕ کِہیٖنۍ کٔرِتھ۔ ژٕ چھُکھ سِکیورٹی اَنڈر۔ وِدآوُٹ پٔرمِشَن نہٕ کِہیٖنۍ، یوٚتام نہٕ ژےٚ پٔرمِشَن آسی پارکہِ منٛز وَسنہٕ۔ آز چھُ اورَے ؤنِتھ کہِ أمِس دیٖزیو نہٕ گَرِ أنٛدرٕ نٮ۪بَر نیرنہٕ کینٛہہ۔ تہٕ کٔرۍتو ییٚتنٕے فون، کَس چھُو تۄہہِ کَرُن؟ یہِ ما چھُ وۄنۍ ممتاز میڈمہِ تۄہہِ ووٚنمُت تہٕ خۄجَس دِیٖزیو۔ نہ حظ، مےٚ چھَنہٕ تہِ پَے کینٛہہ۔ یہِ چھُ، بہٕ چھُس ییٚتٮ۪ن ڈیوٗٹی، مےٚ یہِ پٮ۪ٹھٕ ہدایت چھُ، بہٕ چھُس تی کَران۔ مےٚ چھَنہٕ تہِ پَے کینٛہہ، بہٕ زاننٕے نہٕ سۄ کۄس گٔے۔ کَر حظ فون، اَژھ حظ اَندَر لَگَس، اَژھ حظ اَندَر۔ ہیلو۔ آ، نہ، وٕنکٮ۪س ہیٚکِو نہٕ تُہۍ اَندَر أژِتھ، کیٛازِ صاحب چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ، یِم چھِنہٕ اِجازت دِوان نٮ۪بَر نیرنَس کینٛہہ۔ وۄنۍ ہیٚکِو تُہۍ، وۄنۍ تہِ کَرہو بہٕ یورَے تۄہہِ فون۔ پَگاہ ییٖوا یا أزۍ 4 بَجے، 5 بَجے ہیٚکوا یِتھ؟ وۄنۍ دِمہٕ بہٕ ٹایم۔ یِہِنٛدۍ صاحب چھُنہٕ، یُس آسہِ بیٚیہِ جایہِ ڈیوٗٹی کُنہِ جایہِ، یِمَن چھِ آسان ذِمہٕ دٲری زیادَے۔ أمۍ چھُ تھوٚمُت ؤنِتھ یِمَن سِکیورٹی، خۄجہِ صٲبَس دِیٖزیو نہٕ آز نٮ۪بَر نیرنہٕ کینٛہہ۔ تہٕ نہ پارکہِ منٛز، نہ ترٛٲیزیون کانٛہہ نیٚبرِم، نہ دِیٖزیو أنٛدرِمِس نٮ۪بَر نیرنہٕ خۄجہِ صٲبَس۔ بِلکُل۔ آ، ٹھیٖک، ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ ٹھیٖک، آ۔ تُہۍ مہٕ بٔرِو فِکِر کینٛہہ، تُہٕنٛز کٲم کَرٕ بہٕ، غریٖبَن ہٕنٛز کٲم کَرٕ بہٕ اَصٕل پٲٹھۍ۔ بوز حظ خۄجہِ صٲب، ژوٚٹوا فون؟ نہ، نہ، نہ۔ آ، ٹھیٖک، ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ سٲرسٕے تُلہٕ بہٕ پرسان، اِنشاء اللہ الرحمن، سٲرسٕے۔ یِم تہِ، مےٚ چھُ واریاہ غلط گوٚمُت ییٚتہِ، سُہ کَرٕ بہٕ ٹھیٖک، سُہ کَرٕ بہٕ۔ نہ، نہ، تُہۍ مہٕ بٔرِو فِکِر کینٛہہ۔ اچھا، تُلِو، تُلِو، تُلِو۔ یَپٲرۍ حظ خۄجہِ صٲب، تۄہہِ چھو پَیی، بہٕ چھُس مطلب کِٹہِ منٛز۔ مےٚ اوس صُبحٲے، کوٚر مےٚ گۄڈٕ واک، تہٕ ورزِش پرزِش کٔر، وُنہِ چھِنہٕ مےٚ وردی تہِ لٲجمٕژ کینٛہہ۔ صاحب سُنٛد آرڈر، ژٕ روٗزِ أتنٕے، تَوَے ناراض گٔژھۍزیو نہٕ کینٛہہ، یہِ چھُ پٮ۪ٹھمٕے آرڈر اَسہِ۔ تہٕ نہ، اَتھ کیٛاہ ناراضی گژھو، وۄنۍ مےٚ ما ٲس پَتہ یہِ ہسا ژےٚ چھُے صاحب۔ آ، یہِ حظ چھُ، یہِ چھُ پَتَے آرڈر۔ أژِو، أژِو اَندَر، أژِو اَندَر، أژِو اَندَر۔ اچھا، اورٕ یی کَنہٕ اورٕ؟ نہ حظ، ییٚلہِ یی کانٛہہ، اَسہِ چھُ گیٹ تھوٚومُت بنٛد، بہٕ چھُس یِمَن دوٗری وَنان، تُہۍ نیٖرِو واپَس تہٕ أژِو تُہۍ اَندَر۔ اَتھ ہا لیکھِتھ تھاوُس۔ نہ حظ، اَتھ حظ چھُ نٮ۪برٕ کِنۍ بورڈ لیکھِتھ، آز چھَنہٕ پٔرمِشن کٲنٛسہِ یور۔ وۄنۍ چھُ کانٛہہ اَن پَڑھ آسان، نَتہٕ چھُ بورڈ اَتھ لیکھِتھ تھوٚمُت یورٕ زَن۔ ہے، یِم چھا؟ آز کیٛاہ سا گٔے مےٚ برابر خۄجہِ صٲبَس سۭتۍ 3 رٮ۪تھ ڈیوٹی۔ کوٚت سا خۄجہِ صٲب؟ نہ، مےٚ چھُ مَس کاسُن، مےٚ چھُ وٕچھان مےٚ گٔے 3 رٮ۪تھ۔ ژےٚ چھُے مَس رَٹھا اَکھ زیٹھیومُت۔ آ، 3 رٮ۪تھ گٔے آز، بہٕ چھُس ہاوُس ایرٮ۪سٹ۔ ژٕ چھُکھ ایرٮ۪سٹ کَتہِ چھُکھ ژٕ؟ کیٛاہ چھُکھ کران خۄجہِ صٲب؟ أسۍ چھی ژےٚ حفاظتہٕ خٲطرٕ۔ ژٕ چھُکھ بہٕ کاسناوا مَس؟ ژٕ چھُکھ سِکیورٹی اَنڈر۔ اچھا۔ ژٕ کَتہِ چھُکھ ہاوُس ایرٮ۪سٹ؟ ہے، مطلب، ژےٚ چھُے پگاہ مِنِسٹر بَنُن، اگر ژےٚ الیکشن زیوٗنُتھ، ژٕ چھُکھ ہاوُس ایرٮ۪سٹ کَتہِ چھُکھ؟ ژٕ چھُکھ سِکیورٹی اَنڈر۔ تہٕ وۄنۍ چھُے ژےٚ مَس زیٹھیومُت، ژےٚ چھُے مَس کاسُن، اَتھ چھُے ژےٚ پٔرمِشن اَنُن، ژےٚ چھُے نہٕ اِجازتھٕے نٮ۪بر نیرنَس۔ کیٛاہ سا اوسُس سوٚدرٕے بہتر۔ یہِ گوٚو تاوَن، بہٕ اوسُس سوٚدرٕے، بہٕ اوسُس عٲش تہٕ عشرت کران۔ اَتھ چھِ مےٚ، اَسہِ کیٛاہ تھٲوِن خۄجہِ صٲبَن ہنٛگتہٕ منٛگہٕ۔ اَتھ تہِ چھِ مےٚ اَنٕنۍ وۄنۍ پٔرمِشن مَس کاسنَس۔